مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته في كل هول من الأحوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخواني في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضاء نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضاء نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضاء نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. Yang kami muliakan dan saya takzimi, Gurunda Ustaz Sahidin, S.Ag. Beliau adalah penyuluh di KUA Kecamatan Baranti. Kita doakan semoga beliau senantiasa diberikan kesehatan dan keberkahan hidup. Beliau guru saya mulai di YMPI Rappang. Bahkan waktunya ujian saya tinggal di rumahnya beliau. Ujian nasional itu tinggal di rumahnya. Alhamdulillah bisa bersama beliau pada sore hari ini. Yang kami muliakan ibu-ibu Majelis Taklim Muslimat NU, JSM juga, Jamaah Safari Muslimat, datang orang tua kita, maaf, Pak. Terkhusus kepada para pengurus Muslimat NU Kecamatan Baranti. Alhamdulillah, sore hari ini kita mengadakan pengajian rutin. Tidak ada tema yang, degaga tema khusus yang saya diminta untuk dibahas, tapi iya berkaitan dengan keadaan, uleng ini adalah bulan Rajab. Iyatu ko uleng Rajai, dua tellu paddoangeng nappagguruang Nabitta. Yang paling masyhur doang nappagguruang Nabitta itu, "Allahumma barik li fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Jadi, "Allahumma barik li," e Puang, tatambaiangnga barakka, yaregga talengnga barakka maraja ri lalenna uleng Rajab. Iyako barakka illau berarti derajat. Iyako makkedaki berkah berarti kualitas. Iyako mabbicara barakka i tauwe tu istilahnya nilai. Ina yako meloki ele barakka, diangkat derajatnya, perbanyak membaca istighfar. Tapegaiwi baca istighfar okko ilalenna uleng Rajja. Magi na istighfar naanjurkan tau panritae, nasaba engka to haddesa'na Nabitta makkeda, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajja ulenna Puang Allah Ta'ala. Syahru Sya'ban syahri, kata Nabi. Iya uleng Sya'ban, ulekku, nasa Nabitta. Syahru Ramadan, syahru ummati. Iyaro uleng Ramalang, ulenna ummakku. Jadi, yako makkeda syahru Rajab, syahrullah, ulenna Puang Allah Ta'ala, berarti istighfar ko tu maega. Iyako ulenna Nabitta, pegaiwi salawa. Iyako uletta, nasaba uleng Ramalang tu uletta, okkoni tu yonroi mangillau. Makanya tellu itu, uleng Rajja yonroi baca istighfar mega, uleng Sya'ban ipegai salawa, kemudian nanti bulan Ramadan perbanyak membaca Al-Quran dan sholat. Sekaligus puasanya. Jaji tellu. Jaji iyaronna ibaca paddoangengnge, "Allahumma barik li fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Iyako jama, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Artinya, illau doangengngi keluarga. Kita doakan. Jadi, yako iyaro paddoangeng ibaca, setiap kita berdoa, usahakan ipatame ro paddoangeng. Okko ilalenna uleng Rajja, matu sampai Sya'ban, yako kopi Ramalang matu, napapaji baca. Iya. Nasaba barakka illauko. Kemudian, amalan aga selain banyak istighfar? Iya ko iya, Bu, istilahnya, iya ro yasengnge istighfar maddupa-dupamo. Engka malai istighfar kaminang maponco'e, makkeda bani, "Astaghfirullahal azim." Engka lalo makkeda bani, "Astaghfirullah." Iya. Engka to baca, "Astaghfirullahal azim." Engka to baca, "Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Engka to bacai, "Allahumma anta rabbi." De nakkeda, "Astaghfirullah." Makkedani, "Allahumma anta rabbi." Idi Puang, Allahumma anta. Idi Puang, puakku. "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta." Degaga puang sangadinna idi Puang. Jadi, makanya itu pengakuan. Makanya itu yang disebut sayyidul istighfar, nasaba pengakuan nih. Imonripi tu millau toba'na, jadi, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu." Jadi millau alinruga memang tokki. Jadi iya paddoangengnge, makanya makkeda Nabitta, degaga paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala, nassabari ibellisi terri sampai matanya bengkak. Coba. Jadi boro matanna ibellisi terri, onro massessa kalena, nasaba napaturunna Puang Allah Ta'ala sayyidul istighfar. Apa makkedai Puang Allah Ta'ala, napodangi Nabitta, podangi umma'mu Muhammad, iyako nabaca iya paddoangengnge cicak passoi, namate iya tu essoe, iya jamingi okki surugaku monro. Iyako nabacai ko wenni cicang, namate iya tu wennie, iya jaminanna. Makanya itu paddoangengnge makkeda to panrita, nigi-nigi mamalkangi, namo akkaduami nabaca, sisakko esso, sisakko wenni, isa suruga itu. Tapi dena kada Puang Allah Ta'ala langsung tama suruga. Iya, dena langsung tama. Makkedami Puang Allah Ta'ala, ujami tama ko surugaku. Apa iya tu ko jaminan, Pak, Bu, engka yaseng mati syahid. Iya ko mati syahid, maddupa-dupang. Engka mati syahid yang memang deni dio, deni cemme, deni tolai pakaianna, iya moro pakaianna napakewe, narekko pakaian napake tai mammusu. Dena ni walung, pada di makkeda yalengi pa walung, itu tidak diganti. Cukup itu pakaiannya dipakai untuk dimakamkan. Tidak diganti bajunya dan juga tidak dimandikan. Ya, ko mammusu itai namate, mammusu memperjuangkan agama Allah, pada kue Palestina ro. Yang meninggal itu memang tidak dimandikan lagi. Nasaba natteni memang Nabitta. Maka itu darahnya itu menjadi saksi kelak. Itu, tapi selain itu dimandikan. Kega mati syahid, mati karena melahirkan. Mate syahid tau iya tu. Mati karena tenggelam. Tau mate labu. Mate syahid tau tu. Biasanya mate syahid, Bu, manessa jaminanna suruga. Kemudian orang yang meninggal dalam keadaan menuntut ilmu, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fa huwa syahid hatta yarji," kata Nabi. Nasalai bolana lao matuntu paddissengeng agama, natakko mate, maka dia mati syahid. Jadi itu kelebihanna tu. Tau matuntu paddissengengnge. Makanya ko engka anakta, sitongenna makanja ko mabela-belai massikola. Aja na macawe. Pappesantrengi, ya, ko ki pesantrengi mate, itu mati syahid. Makanya ko engka anak malasa je sitongenna ko pesantren aja na iparewa. Iya, aja iparewa. Majani to millo doang, makkeda okkono tu mate. Itu istilahnya ko to melo, ya, makanya sebenarnya pondok pesantren yang bagus, yang bagus itu memang nasiapkan perumahan untuk santri yang sakit, tau matonna lokkoro, aja na nana iparewa lo bolae, tau matonna isuro lokkoro monrongi, ya, ko matei anak nokkoro itu akan mati syahid. Nasaba makkedani hadis saya, "Man kharaja fi baiti," nigi-nigi tau salaiwi bolana, "li talibil ilmi," untuk matuntu paddissengeng. Fahuwa syahid hatta yarji, hingga dia kembali. Jadi, iya ko rewa ni lao bolana, de na ni reke. Ega wakiro. Pada idi he. Loki mappengajian makkoe, makkeda meka lao mappengajian. Natakko naleppoki oto na to mate, mate sahiki. Majani to millo do, makkeda mudah-mudahan ko karo matu majelis taklim mate. Pa mitau manammua pa mate di. Kemudian itu yang mati syahid. Kemudian ada juga mengatakan orang yang mati karena tertimpa reruntuhan bangunan. Iya. Makanya termasuk longsor itu juga. Kemarin di Palu itu kayak likuifaksi, kemudian tsunami itu kan mati syahid. Carana Puang Allah Ta'ala supaya atanna itu selamat. Umatna Nabitta. Itu luar biasa, Pak. Cuma idi makkeda musibah. Padahal sitongenna itu ipassalama. Nasaba kematiannya itu mati tenggelam. Nah, ko mati tenggelam itu mati syahid. De na mega pakkutana mulai. Cuma engka mi tau panrita makkeda, dena iya manenna mate labue. Aja kamang kapaboto, lomi boto, nalallungi polisi, namali, namate. Ekkoni, mate salah mi naseng iyatu. Tapi ada ulama tidak. Pokoknya semua orang yang mati tenggelam itu mati syahid. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan ada beberapa itu. Itu keistimewaan-keistimewaan, tapi kan tidak bisa kita minta itu. Istilahnya makie. Deni rulle misseng iyaro makkeda mate sahi moki gamatu. Makanya kalau saya amalkan sesuatu yang bisa menyebabkan kita mati syahid. Aga na iyaro amalan, termasuk aja tasilappessa jenne. Kecuali wanita yang haid, jangan berwudu. Wanita haid itu ndak boleh berwudu. Jadi, aja tassara jenne, ya narusak jenneta, usahakan majenne. Jangan jauh dari wudu. Pak itu jenne barakka toh. Orang yang ada wudunya itu selalu dijaga oleh para malaikat. Iya. Pak engka tu ada khadamnya wudu itu. Biasanya khadam malaikat penjaga. Makanya tu tau makanja, ko engka jenne na de tu nakenna ya tu patipu-tipue. Ada je sana rupa campak-campak e. Tidak. Nareko engka jenne na tau e. Makanya ko to melo pasai suruh ki majenne. Meki salai bola jenneki. Iya. Nah, dari Karawang misalnya kana napa illau dina, maka besar. Nabere mula wana, nabere menetto. Itu yang karena tidak ada wudu. Tapi sitongenna kan engka penangkalnya itu, Bu. Untuk apa engka metto tu dia tu tau, magampang lai, magampang yala gaganna. Jangan kata tu lima kita teru. Tuli takkajenna mako lala matane patasi. Terus takkita makoi magampa yala gagana itu. Ya, Pak, pada metto ko sitangnga ni otak na makan. Ini metto tuli pada tau cakkaruddu e. Sebenarnya penangkalnya itu, Bu, ada. Iya ko to melo salai bola, termasuk itu baca, "Bismillahi tawakkaltu 'alallahi, la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim." Tapi ipakanjaki tongengngi bate bacai, "Bismillahi tawakkaltu 'alallahi." Issa mupahangngi ero? "Bismillahi tawakkaltu 'alallah." Nasaba asenna, nasaba Puang Allah Ta'ala, wonroi mappasanre, "Bismillahi tawakkaltu 'alallahi." Maneng kadobolo. "Bismillahi" jolo, nappa "tawakkaltu", nappa kasi "'alallahi". Tasakamma iya tu paddongeng, paddongeng sembarang, Pak. Namo tania, namo anu napasa te okko lalengnge ko iya tu napake. Namo iya tu jingnge lesse to ko iya tu ibaca. Lesse tu jingnge ko iya tu ibaca. "Bismillahi tawakkaltu 'alallahi la haula wala quwata illa." Degaga ulleku, Puang. Idi palaleng. Ibaca ko to. Aja na to jokka bang, Pak, engka to tu tau ingat nami napassa keke mausu iya toro napalai yolo aja. Tania, iya lo jokka baca paddongeng, "Bismillahi tawakkaltu 'alallahi." Iye. Aganna yillau ro Puang Allah Ta'ala ko to makkada "Bismillahi", yillaui langsung dari asma'nya itu. Idi ni Puang onroe. Berserah diri. La haula wala quwata, degaga ilo ulleku. Makanya serahkan inappa ki jokka. Iya tu ampai, iya matotu ko bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Angka to tu bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Patu bismillah mega. Angka 27 bismillah tu. Tapala maneng iyaro. Bismillahi la yasrifu su'a illallah. Engka to tu. Jadi bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Ah, iyana ribaca, narekko ciaki nakenna iyaro napacampa-campae, iya ko puraki massempajang mangaribi, sibawa massempajang subuh, ibacai ku Fatihah kaciceng, Qul huwallahu katellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, masing-masing satu kali, nappa ayat kursi. Pura ayat kursi, ibaca niyaro, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim." Akkatellu. Iya ko mangaribi ni baca iya tu, nadapi subuh tu, de na tipu kita. Iya ko subuh ini baca, nadapi mangaribi, iya ko mangaribi nadapi subuh. Makanya disebut amalan pagi dan petang. Tapalak miro to? Fatihah. Qul huwallahu katellu. Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, kaciceng maneng. Ayat kursi kaciceng. Iya itu ayat kursi, yang saya pernah dapatkan itu ada tujuh amalannya. Angka pitu. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Dari pangoko tu. Jadi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, katu huruf na mim e. La ta'khuzuhu sinatun wa la naum. Mim si okko tu. Iyana tu nakkada kalicu buki ko lapalangnge. Iya ko engka bolata mabela melo ipalla-palla, oko juppanda ciaki ko natamai panga, iyaro ibaca, ibaca neri iyaro. Nappa koro mim e ipatama iyaro. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Laisubbu iyaro bolae ko rilaleng lapalang mim e. Itu dalam ilmu hikmah. Iya. Jadi, aja tosi talai bolata tassillakeng koro. Pappeneddingnge. Kenro-kenroki. Engka lalo makkada namo lakkai ko lai jokka, napaccanringang iyaro bacangi. Iya, engka lakkaina, iya tomi degaga sabarani. Jadi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khuzuhu sinatun wa la naum, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Okoro doa pertama. Man dzalladzi yasyfa'u indahu illa bi idznihi, ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima sya, wasi'a kursiyus samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Oko siro mim e paccappuran. Iya. Jadi pitu tu iya maneng. Tapi ayat kursi. Iya, tapi ko baca anu ni, de' to dipake iyaro. Hanya napake dalam ilmu hikmah, dalam ilmu hikmah. Iya, ko makkadaki wae, wenni-wenni patu tuli bacangi. Iya, ko meki marippa, sappabanni iyaro huruf hijaiyah, iya de' e gaga ko suratul Fatihah, toki oko kertasa'e ko juma'i ko elei, nappa tatempele koro bolata. Insyaallah ko napabbarakkai Puang Allah Taala de' naenreki panga. Cari huruf hijaiyah yang tidak ada di dalam suratul Fatihah. Jadi engka tu huruf hijaiyah de' ko Fatihah, atu pitu. Aja' no teppungi, tasappai. Ipodan dia hanya si Pak Guru. Makanya gurutta dalam kitab-kitab hikmah ini, Pak. Itu ko dalam kitab Mujarrabah Kubra ada. Makkeda to panritae de' mamalkang ero, makkeda iya ko iyatu yoki nappa itaro ko onrong ero, onrong istilahnya barang yang kita punya, de' ninau itu tau. Makanya di kendaraan kayak di motor itu bisa ditulis, tapi aja' na iyawa itaro, tanya ko kiselana yoki, ko kertas saya nappa itempel. Jangan di tempat yang bisa kotor karena itu huruf hijaiyah. Itu ada tujuh, tempel iyo koro. Itu tidak akan dicuri. Iya ko ninau i tau, rewa memang itu. De' to ninau ita darat lah. De' bisa ikut tanah-tanah yang itu berupa barang. Kayak biasa rumah ko natempel, ko kendaraan yang nataro tauwe. Itu biasa di tempat emas, biasa ko onrong ulawenna nataro, itu dia tulis. Engka to biasa runtu, macca. Jadi dia itu tulis, naoki okko otona nappa nala stiker, KO macca tu ya. Ada beberapa mobil itu saya dapat, mobil habaib. Melalui TKW Asma ini. Itu disebut dengan Asma karena dia huruf lapas. Dia tempel di mobilnya. Tapi iya ko ni tete ini seng makanja na ko huruf hijaiyah, padahal itu adalah huruf yang tidak terdapat dalam suratul Fatihah. Huruf hijaiyah yang tidak terdapat dalam suratul Fatihah itu dipakai. Jadi, itu ada beberapa yang diamalkan para ulama yang seperti itu. Ya. Kemudian, di bulan Rajab ini, makanja yang kuat, yang magala, appuasaki. Yang magala mappuasa. Tapi iyaro puasa sebenarnya tanya bulan Rajab bawang, di bulan-bulan haram. De'to nakkeda harus dikhususkan mappammulai 1 lettu 10. Tidak. Kalau saya ndak, namun puasa Senin Kamis di bulan Rajab ko tullei, atau sekalian ko tullei tambah-tambahi, tambah-tambahkan puasa yang lain. Magai nasaba engka ko hadese makkeda sabae, iyaro Nabitta ko uleng Rajai, pura iruntu mappuasa samanna de' nengka nabuka. Bettuanna samanna de' nengka nabuka, samanna iyaro uleng Raja siuleng bujuru napuasang. Tapi di tahun yang lain, engka to nengka taung iruntu Nabitta tuli manre ko uleng Rajab, samanna de' nengka nappuasa. Bettuanna aga? Jadi bagi yang mau berpuasa di bulan Rajab, silakan memperbanyak puasa, itu istimewa. Kemudian, selain onna ero, passidekka. Makanja tu to massidekka ko uleng Rajab. Magi wakkeda makanja? Nasaba engka dua hadis ulolongeng ko kitta e, makkedai Nabitta, siapa yang meringankan bebannya saudara muslim, ko ipabbicara Ogi makkeda, nigi-nigi tau ringangengi babanna silessureng sellenna okko uleng Rajab nasaba passidekka, engkani wae rinung sibawa beppa. Jadi nigi-nigi tau ringangengi babanna silessureng sellenna okko ilalenna uleng Rajab, maka Puang Allah Ta'ala pabelaiwi iyatu tauwe pole ranaka. Jadi bara'atun minan nar, ipabelai pole naraka, pappada belana allalengeng narekko iyaro burung alang, oh iya, senna, Jarakania, oh iya, jarakania. Mappammulai luttu, bunga luttu ri wettu biccu'na, gangka mate. Tapahammu maksudna ro? Makkadangka pada kongka burung, burung alang jarakania, biccu mopi na magguru luttu. Pas luttui, luttu malempu. Siluttu-luttuna iyapa napaja luttu mate mani. Makkoro belana tau iyatu pole naraka. Narekko naringangkangi babanna silessureng sellenna di dalam bulan Rajab. Makana ko engka tau maladde masessa ko uleng Rajab, engka inrenna, nawedding ibantu-bantui, tabantui. De'to nakkeda tapaleppekangi inrenna. De', ibantu-bantui. Bisa makkeda, oh, iya nana'e massikola, memang kamaja ko uleng Rajab, makanja ibantui. Meringankan beban istilahnya, gitu na, menghilangkan beban, iringangengi. Iya. Jadi iringangengi bebanna. Itu barakka'na, ipabelaiki pole api neraka. Pahalanya juga besar. Jadi maraja tu appalanna narekko passidekka ri lalenna uleng Rajab. Tapi marajapi matu ko ki Ramalang. Jadi makanya appanya malanga, nomor siddi pega istighfar. Minimal ko iya, Bu, akka siratu tabaca istighfar setiap selesai sholat fardu. Iya uleng Rajab taggangkulleangi tapega istighfar ta. Nama makkadami astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Atau makkadami astagfirullah, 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 astagfirullah. Yang penting aja takkeda astaga, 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 astaga. Dia naga coba itu. Jadi astagfirullah. Iya ko sayyidul istighfar, sikanja-kanjana ko saya hanya tidak, istilahnya makoe. Deto na mutlak harus makoro. Cuma engkami tau panrita waccuri amalanna, yang langsung memberitahu, makkeda iya ko to melo istighfarna, usahakan sebelum istighfar itu, tellu agaga mupigau. Ini pesan guru kami. Yang pertama, sebelum istighfar ko, baca salawat ko jolo. Assalawat ki jolo. Jadi kita dulu baca salawat. Namo katellumi. Bacang salawat. Nah, salawat kaminang makanja'e tu, Bu, salawat Ibrahimiyah. Aja takkeda bang, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Tidak, tapassukkui. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Iya ribaca salawat sukku asenna. Jaji okko haddesa, manessa haddesa, Bukhari, Muslim. Makkedai Nabitta, salawat yang paling sempurna, Nabitta langsung paui. Salawat kaminang sukkue, kaminang makanjae, salawat Ibrahimiyah. Apa dua tau illau doangeng, Nabitta siba Nabi Ibrahim. Jadi iyaro tabaca, makanya itu salawat Ibrahimiyah, iya ku ibaca akkatellu nappaki millau doang, engka penjelasan uruntuk, maka iya ko meloki doa itarima, tabaca salawat Ibrahimiyah akkatellu nappaki millau doang. Itu doanya mustajabah. Tapakkolinga katellu iyaro. Na iyami na maderri di ibaca kapang ko mattahayya ki di. Isaliwenna tahayya de ibaca. Ah, padahal iyatu salawat Ibrahimiyah, eppa onronna na makanja ibaca. Eppa onronna, walaupun istimewanya sebenarnya dibaca maneng setiap waktu, tapi eppa onronna na makanja ibaca salawat Ibrahimiyah. Nomoro siddi, ko to melo matinro. Nomoro dua, ko to moto. Pole tinro ya. Iyaro yonri baca ero. Nomoro tellu, ko to melo millau doang. Ibaca tu iyaro, ko to melo millau doang. Yang keempat, ko to melo toba. Kalau berdoa untuk doa apapun hajat, tabaca jolo. Kalau kita mau bertaubat, termasuk istighfar onna, tabaca jolo iyaro. Apa magai? Iyatu salawa'e nabukka pintunna langie. Iyaro paddoangeng tobae, langie melo nola menre. Jadi, yako de tassalawa, de natabukka. Tapahami? Jadi, yako meki bukkai pintunna langie, usahakangi assalawaki jolo. Nasaba doa itu menembus pintu langit, melewati pintu langit. Pitu pintunna langie nola, pitu susun. Iyaro melo nola. Jadi, assalawaki natabukka jolo, napaki millau doang. Tapi namo makkeda bami, "Allahumma sholli ala Muhammad." Salawat matosanna. Tapi iya makanja ko sukku e baca. Sukku e. Di tapala manemu ya roto? Iya, tapi iya naro tabaca ko meki millau do. Pak mega to tu, biasa engka uruntu tau baca iyaro, wangkalinga, nabaca, makkedaka, "Kereji na guru ye." Sisenna iyaro te sidappena, natanai ka, nakabbi ka, naseng, "Wadi gaje pe naseng, ibaca tahayya e ko to millau do?" Kaka to mata maka kunrui. Naseng tadaku tania tahayya, iyaro iya biasa salawa. Nasaba diga je ibaca tahayya e ko to millau do, nakku agi biasa tahayya. Iyaro nakku baca salawat, iyaro makanya salawat itu disebut salawat Ibrahimiyah. Nasaba dai paccio i alena pangulutta Nabi Ibrahim. Iya. Jadi, makkoni roko makunru pahang ita. Nama rajae wade dissengi. Jadi, tengerangnya, ko to melo matinro, sibawa ko to moto, sibawa ko to melo toba, sibawa ko to melo millau doang. Nah, iyaro. Jadi, makanya ko meki massempajang sunna toba, makanya to yani tu. Ibaca jolo, nappaki makkede, sempajang sunna toba. Sholat sunnah hajat juga. Apa iya ko sempajang sunna hajat tu madupa-dupang. Engka lalo tu as-sholatu hajatin min kulli hajatin, istilahnya, sempajang sunnah hajatna Nabi Khidir. Itu ada khusus amalannya. Sempajang sunnah hajatna Nabi Khidir itu, makkeda, itu ko kita nih mantasapi, itu ditulis tangan. Jadi noki lima Imam Syafi'i, iyaro sempajang sunnah hajat dari Nabi Khidir langsung. Iya. Jadi, dena sembarang tu, ko to massempajang sunna, engka panguppu khususna. Iya. Tapi ya, ko ya biasa-biasa, ya biasa-biasa. Tanpa ti massempajang sunna ki to, sempajang sunna haja. Biasanya tu ko sempajang sunna haja, Bu, biasa napake tae Alam Nasrah rakaat pertama, Qul Huwallahu wekka tellu rakaat kedua. Magi na Qul Huwallahu rakaat kedua, makkeda pada temma korakko na pemileng. Apa iya tu panguppuna sempajang sunna e, Bu, napengaruhi ladda tu kehidupan. Termasuk sebenarnya sempajang perlu e, makanya tuli wapaseng tu ya, aja tali panguppu tabbat yada. Iya, aja tali panguppu tabbat yada. De nakkeda harangi, de to tamadosa ko tali panguppu, de. Namo tabaca kasisa ku tabbat yada, de to tamadosa. Appalang talolongang, tapi dalam ilmu hikmah disebutkan itu mempengaruhi kehidupan. Jadi, iya ko to mala panguppu, isappa iyaro mangangkat derajat dan juga sekalian untuk rezeki. Jadi, iya ko meki mala panguppu makanja ladda ko massempajang sunnah haja, termasuk juga suratul Waqiah. Ipalettu. Apa makkedanya, weh. Maddareke ni de pada jamai. Gitu. Tissamoga je, tissamoga padilana sure tibaca lala sempajang. Upasang ya, iya ko tabacai suratul Waqiah ilaleng sempajang, wekka 10 pi tabacai saliweng sempajang, nappa pada ko tabacai ciceng ilaleng sempajang. Tapahanni? Gitu. Jadi iya ko mabbaca Waqiah ki ciceng mi tabaca pallawangenna mangaribi isya, natakko okki sempajang sunna e tapalettu Waqiah, aja na tabacai ko pura ki massempajang sunna. Okko na sempajang sunna e tapalettu, pada ko tabaca wekka 10 suratul Waqiah. Sisala tu kokki laleng sempajang. Makanya ko massempajang ita nappa temma Quran, wekka 10 itu temma Quran na cicemmi. Gitu ke. Magai, nasaba pahalana iya ko isaliwenna, ko Quran ibaca isaliweng sempajang, kongka jenne 10 appalanna. Tapi iya ko ilaleng sempajang, 150 appalanna, satu huruf. Banyak. 15 ya, bukan 10, 15. Jadi wekka 15 tabaca Waqiah, nilainna kokki laleng sempajang tabaca. Makanya iya ko massempajang sunna ki, tapalami suratul Waqiah, okki lalenna sempajang sunna e tapalettu. Aja na tabacai saliwenna. Apa pada-padamu itu ko to mangaji sibawa ko to massempajang. Ibaca iyaro sura. Makanya ada ulama kita itu de naka diruntu mangaji. Apa okki lalenna sempajangi nabaca. Massempajang sunna i nabacai. Itu. Makanya pasangi aja tarogi ya. Pasangi supaya de tarogi. Pallawangenna mangaribi isya, tania wettu mangaji. Pasang ya, pallawangenna mangaribi sibawa isya, antara maghrib dengan isya, tania wettu mangaji. Iya ko iya aja tapake mangaji okoro. Aga pa ipake? Sempajang. Assempajangi okoro. Iyolona mangaribie wettu mangaji, tania tosi sempajang. Pura sara makkoe, lettu mangaribi, de naweddi to massempajang sunna. Jadi tania wettu sempajangi monrina sarae, wettu massikkiri ni sibawa wettu mangaji. Tapi imonrinna mangaribi lettu isya, tania tosi wettu mangaji, wettu massempajang tosi. Makanya pallawangenna mangaribi isya engka sempajang sunna, asanna sempajang sunna awwabin. Anna rakanna engka to makkada sempajang sunna toba, pada-pada muli. Awwabin nasaba torewa taubat karena diaddampengi dosae. Magi niaseng torewa, nasaba puraki makkareso ko lino, yurusu maneng jama-jamange, dara e yurusu, balu-balu e yurusu, galung e yurusu. Mangaribi isya to monro masigie, aja na torewa lao bolae. Assampajang sunna ki anna rakanna, makkeda Nabitta padai appalanna, ko massampajang sunna ko 12 taung ettana materru-terru. Iyaro awwabin asenna, pallawangenna mangribi isse. Kega matanre appalanna ko mangajiki na ko massampajang. Iya ko mangajiki namo tabaca siddi beso, de to nakkeda pada appalanna ko mangajiki 12 taung. De. Tapi iya ko massempajangi, anna rakanna, pada ko massempaja sunnaki 12 taung ettana. Iyanatu nakkeda tau panrita pattarekae, pallawangenna mangribi isse, tania wettu mangaji, tapi wettu massempajang. Paham ya? Megan mapeddi ulu. Apa engka bacana ya, kakak, kakak. Iya nih ya, wagaji ko pura massempajang mangribi tesas. Nappeugan rusu mangaji. Iya ko iya, dena salah. Rogi nih. Ko to melo maddekeng pahala, de nasala, mangajiki, malolongengngi appalang, lolongeng toki barakka. Tapi iya ko paddekeng, rogiki. Assempajangi okkoro, nasaba wettu sempajangi ero. Wettu sempajang. Jadi ero mangajie, tappa lao monriwi. Kenri taro, okkogi yolona mangaribi, okkogi monrinna issa. Nasaba iya tosi yolona mangaribi, namomi suroki massempajang de to nawedding. Apa natteanni mettui Nabitta, degaga sempajang ri wettu macella'na matanna essoe gangka labu sisenna. Makanya engka eppa sura dibaca ko melabu matanna essoe, wasyamsi, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ko tapannennungemmu iyaro esso-esso, insya Allah pada wae bosie dalle. De nappettu iyatu. Iya. Jadi yokki tu moro ko pabbalu-balu, insya Allah lancar balu-baluna tu. Iya. Yang penting tamalkan iyaro eppa sura, wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Sebelum labu matanna essoe. Ya, eppa sura. Kata palamu qul a'udzu birabbil falaq to? Paseng de tapalai mate bawang. Qul a'udzu birabbin nas, qul a'udzu birabbil falaq. Jadi wasyams jolo dibaca. Itu wasyams surah ke-91. Ya ko wallail surah ke-92. Nah, jadi qul a'udzu birabbil falaq surah ke-113. Kemudian qul a'udzu birabbin nas surah ke-114. Sideppe-deppe maneng itu. Jadi sideppe i wasyamsi wallaili, sideppe itu qul a'udzu birabbil falaq sama qul a'udzu birabbin nas. Ya ko de tapalai tabacai. Ya ko weddingi aga senna. Tapi iya ko iya, Pak, namo je tapala korangnge, namo tapala wedding to tale korang tabacai. Apa engka to tu kelebihanna ko to makkatenni korang. Lo runtu ko haddese, makkeda Nabitta menyentuh Al-Quran itu mendapatkan 2000 hasanat. 2000 deceng ilolongeng narekko yakkatenni korang. Depa dibaca je, nappa yakkatenni. Makanya itu ya anak-anakku yang pattilawah, marippa'ni awita iyaro HP na mani tuli napakko aku mangaji wi, dena nabawa korang, pattilawai ro wita nala mani rippa'na iyaro. Dena pada tu barakka, sisala. Iya. Makanya juga Al-Quran itu punya syarat, la yamassuhu illal mutatahharun. Tidak boleh disentuh kecuali oleh orang yang dalam keadaan tatahhar, suci. Iya, makanya tausahakan engka korang. Apa namoi karawani tu korangnge 2000 appalang. Tapi aja to sini akkalengi. Tuli karawa batto si makkona pasti makkeda engka sia 2000 yala silalo. Enggak. Apa engka to sia tu tau nakkalengi nasa tuli karawa batto ni. Itu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi eppa wettu, sebenarnya lima wettu tapake guna tongengi. Yolona mangaribi makanja mangaji atau masikiri. Imonrinna mangaribi lettu issa makanja ipake massempajang. Sepertiga malam makanja ipake millau doang dan salat. Menjelang subuh di waktu sahara ipake toba. Imonrinna i subuh lettu isra ipake massikiri. De to nawedding massempajang okko tu. Okko pi isra e nappa ipake massempajang. Di sholat sunnah suruk to. Iya penijama iya tu narekko tamai di waktu suruk itu kan dikerjakan sholat sunnah isra. Jadi monrinna subuh tu de gaga sempajang kecuali masuk suruk itu baru bisa. Engka to tu makkeda iyaro sempajang sunnah isra e, sempajang sunnah duhamo ri pamula wette, bukan. Saya berani mengatakan tidak. Magai, sempajang sunnah suruk e, pangoppuna, wadduha, sibawa alam nasyrah disunnahkan. Iya sempajang sunnah duha di awal waktu, ayat kursi ke-10 rakaat pertama, kulhuwallahu ke-10 rakaat kedua. Yang kedua, iya sempajang sunnah duha di awal waktu, laingngi paddoangenna. Allahumma duha, duha, wa baha, baha. Iya ko paddoangeng sholat sunnah suruk, beda. Itu Allahumma ja'alna nura. Nuru itu. Sisala. Yang ketiga, iya ko sempajang sunnah duha di awal waktu, itu masei ini aku Puang Allah Ta'ala. Iya ko sempajang sunnah suruk, makkeda Nabitta, pada ko lowi umrah sibawa haji ketellu. Sisala. Jadi ko engka tau makkeda iyamo tu sempajang sunnah duha di awal waktu iya mato suruk e, tania. Ina sileangengngi. Iya. Pada-padai memang sempajang sunnah. Makanya, jadi de gaga jamatta, de to gaga tapigau ko rewe'ki, purai massempajang subuh, aja tasalai masigi e. Assikkiri-sikkirini, ada baca. Tabaca la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu 166 kali. Nappa Allah, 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 itu 66 kali. Baru Hu, hu, itu 77 kali. Nappa itu tu Fatihah. Itu sikiri lahiran, sikiri rahasia, dan sikirnya ruh. Orang yang mengamalkan itu insya Allah husnul khatimah. Tapi caranya tadi dibaca itu la ilaha illallah. Aja la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. La, itu kan ditarik. La ilaha illallah. Itu makanya masuk. Makanya kata itu mengikuti irama. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Eh, kan itu masuk karena dia tarik itu. Engka tu rate'e. La ilaha illallah. Eh, kan. Itu. Jadi itu anunya. Makanya kita pakai itu. La ilaha illallah. Iya niko malemma-lemma mai teppe'ta, biasa tu. Mau mabbere jamaah e maraji to, mau massikkiri e maraji to, matana manang alelewe, aja tacuku, cengaki. Purai massempajang subuh. Melihat ke langit itu, takkai e. Agak tertarik sedikit ini. Nappa talokko cappa lilata taleppongi, tabaca. Allah, Allah. Itu dengan pelan, tarik. Insya Allah. Itu dikuatkan iman kembali. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.